Jadi, salah satu cara untuk mendidik anak, mendidik masyarakat itu melalui lagu. Ya, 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 ya. Toing agu titong. Iya, toing agu titong. Nah, lagu, kemudian lagu juga nih dari go'ét. Ya, go'ét. Nah, émé tombo. Ya. Toé manga kop kolé sina pa'ang hitu. Com déré molé. Gitu. Nah, ného manga tété, memang perkara danong. Ya. Ko perkara ko mé ngoténg wina. Iya, iya. Nah, tombo gé sina cé'é, sina cé'é. Toé ma cumang tau tombo. Wan déré ga. Poli gi urusan hitu ga. Le déré kaut. Luar biasa. Nah. Kemudian, nah, le déré. Déré ho'o apa, go'ét oné kan, oné tombo nunduk kolé. Iya. Nah, tombo nunduk. Jadi, cara mendidik orang tua kita dulu tuh kan, dengan nyanyi, dengan go'ét, dengan tombo turuk. Oh. Nah. Déré, go'ét agu tombo turuk. Hitu kudut toing agu titong. Iyo, toing agu titong. Gitu. Poli hitu ga, jadi lagu-lagu kita dulu itu banyak bermuatan edukasi. Edukasi. Ya, edukasi baik untuk sebagai anak, pendidikan, dan juga untuk kehidupan sosial masyarakat. Iya. Yo, tabé. Ya, ya. Ité ya, keraéng tu'a, Pa Feliks, ata momang ya, guna daku jadi ya. Oné mané ho'o ité, nisang tana daku ité. Nia nténg tuka mésé, nia ujung tuka koé. Le pucu biang ranga nisang nai. Ai nganceng cumang ité. Poli bantang du wangkan, poli pasang tanggal. Apa ngasang poli petok leso. Ho'o ga pas nganceng cumang ité. Jadi terima kasih banyak, wali di'a. Latang nai ngalis tuka ngéngga dité, te séndo aku kudut apa, ocok sondong kudut lonto torok locong neki agu ité oné mané. Di'a latang te nai ngalis tuka ngéngga dité. Jadi hitu réweng ba laku, Om Feliks. Jadi tombo loréng botol, tura loréng tuak. Jadi hitu réweng daku, tabé képok. Yo, ného réweng dité. Yo. Toé ma céla kucélan. Ya. Ai landing le manga gét agu nuk dité. Kudut te gejék cama laing mané ho'o. Tombo, co'o ya dédék ngasang go'ét agu tombo disé ata tu'a. Iya. Ai hitu pan noring kép dité ho'o. Iya. Jadi ya, nenggitu bo réweng dité ga. Nakan ného wua nangka kulak ngasang kaé dité. Iya. Kapu ného wua pau. Co'o ya gét agu nuk dité ya. Tamal tombo kali to. Iya, iya. Ya. Ya, pada di'a. Ya, pada di'a. Terima kasih. Yo, ini Kaé Feliks. Ai ata baé agu pecing dami ité. Sanggéd asé kaé te Manggarai, nia kaut baté ka'éng ité. Ata ka'éng cé'é ko ata ngo oné tana tadang. Baé, baé taung ité. Ité ya, ca asé kaé dami, ata nuk tu'ung ngasang rukus ité agu baé saké, oné mai karya-karya dité. Jadi, upaya-upaya perjuangan dité untuk melestarikan. Ata baé dami, laring cain album-album dité hio danong ité. Oh, iya. Sekitar tahun berapa itu, itu sangat terkenal. Dan baé lami bahwa ata dédék déré situ, kemudian mungkin aransemen musik ité. Jadi ya le ita hitu lami ité. Kemudian, oné uwa leso ho'o kolé, oné zaman ho'o kolé, jadi ya, toé ma pernah dopon ité. Sanggéd upaya karya-karya untuk menjaga adat, melestarikan tradisi, ya, warisan para leluhur yang disebut sebagai harta yang paling kaya sudah. Gitu. Jadi ya, kudut nganceng koé séngét koé tombo dité, kira-kira co'o kéta du wangkan dité sampai mangan nuk agu tenang gitu, mungkin nganceng tombo dité, kudut pecing taung le weki, oh, sanggéd asé kaé te Manggarai. Agu mungkin karya-karya yang lain itu yang sementara ité upayakan untuk dilestarikan. Begitu ya, réweng daku rencana. Oh, gitu. Ya. Ného daku cengatan. Iya, iya. Ného taé de bahasa Indonesia, salah satu. Iya, salah. Ai go'o daku cengatan. Ai woko réding pecing lisé ngasang ema laing danong. Hitu kolé ya. Toé ma dading kanang do ema situ. Ata cumang dungka ga, ata manga lonto léok ga. Ai pas du hitu ga aku néng remé uwa. Tahun 80. Ya, karena saya tamat SPG itu tahun 79. 79. Ya. Tahun 80 itu, nuk laku du hitu siamang mahka so'o. Oh, yang agu, ya, agu kaset, juk disé danong. Juk disé. Ya. Oné nai gat olé baé tetua maso hitu. Toé di manga terekam du hitu isé danong. Manga. Ai rekam le ru sih. Pakai tape apa hio? Tape, tape National ko apa tulisan? Tape ya, tape segi empat sio dan. Hitu ata baé daku danong. Jadi isé danong kan rekam lalu sering kolé séngét lité déré disé. Ya, sebagai ata uwa, ata Manggarai, kokolén néng gat daku wali. Di'a kéta bao tombo oné déré da, saya ngasang ema situ. Ai tombo taung situ, tombo, ai tombo loréng déré, déré loréng tombo. Gitu. Nah, poli hitu ga séngét kolés déré data bana so'o, daerah bana so'o. Go'ét daku olé. Mau ti segana tengan. Oh, gitu ya. Itu yang pande rayati rasa raku apa istilah. Gitu. Oh, damang di gejur dere-dere mangas situ, ganti-ganti syair. Gitu. Laning ga tahun 84 pindah ce Ruteng ge du hitu danong ga. Tahun 86 ga, itu neng wangkan laku pande, damang di dedek dere situ. Gitu. Ai senget tombo dere data so pe. Lau le te bayar ceng tas pande dere situ danong. Itu. Itu wangkan laku danong ga, damang puung agu wangkan laku pande dere situ danong, wiga yang tahun 87. 1987, itu damang rekaman danong ga. Rekaman. Nuk keta album situ danong, grup apa? Nampar Nos. Nampar Nos. Dua apa, Bu? Aduh. Jadi nggo du hitu, pande laku dere so. Pisas dere situ, belasan. Gitu. Jadi ya, cumang bo gua kraeng sponsor, Toko Matahari. Oh, Toko Matahari danong, Toko Matahari. Cumang agu ise, bantang agu ise, gitu. Oh, mulai ga rekaman. Mulai rekaman, jadi tugas daku du hitu danong ga, kawe ata dere, latih ise, gitu. Cumangan danong ga ise Tilenot, ise Opi Ragu, ise Kerendus Jeot, ya, Mery Pelang. Ada tiga orang penyanyi apa, wanita iya, ata telu ise. Cengata ata rona. Kerendus. Nah, ise neng ata bae dan sudah kita latih, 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 hampir 1-2 bulan kami latihan. Sekitar September itu aja ya gereng poli studio. Pande studio di Toko Matahari, kemudian gereng alat kole, de kraeng Matahari ho. Gitu. Zaman hitu, zaman hitu susah tene wala tuh. Jadi ya, ita orgel hitu danong ta, hitu keta kali orgel ce Manggarai ho. Hitu, toe manga, ya, apa nadi. Paling manga Casio koe sio. Senang. Nah, aku kole neng danong bae main orgel hitu cekoe danong. Celong orgel de anak koe sekolah. Mungkin laku orgel de Baba Hui ho, pande doang ho. Anak Baba Binti. Celong terus ke situ. Latih itu. Sehingga du cain orgel hitu danong ga, ya, kita mulai latihan di bawah, latihan di Toko Matahari itu, di belakang, di studio. Latih lagu-lagu itu dengan mereka, gitu. Cumangn danong ga ya, rekaman itu tahun 87. Nah, reme keta ya semangat bo rekaman. Kut polin rekaman ho ga, bike Golo Nampar Nos wawo. Itu tara ngasang. Oh, gitu, Tri. Bike, 27 Desember, saya ingat. Poli Natal gitu. Akhir ga, mai tae diha Baba ho wa, Pak Feliks, itu ada peluang itu. Oh, gitu. Oh, karang dere ya, Nampar Nos, oh, gitu. Bike Golo Nampar Nos. Usang rawuk. Usang rawuk. Pande mbau, iya, iya, gitu. Gega sangged ata. Nah, itu. Apa istilahnya, one ya, syair lagu, iya, itu. Dia kata apa, manik keta, iya, gopa, caru, iya, taru, menggambarkan, iya, ma kole ata toing agu titong. Jadi, ya, memang album hitu danong, ya do dere pande daku danong, tambang, iya, agu ca dere Manggarai du hitu, dere Ala Dindut. Ala Dindut, ya. Nah, Ala Dindut. Jadi kita aransemen ulang lagunya itu. Dan pande laku dere situ danong, iya, musti olong manga goetna. Goet, dasarnya goet. Ya, gitu, dasar goet. Memang goet ga, baru kita kembangkan itu goet. Ya, ya. Nah, kembangkan itu goet. Eme neho ne basan siap e. Ya. Kita dapat judul, kalimat utama, baru kalimat penjelas, kalimat tambahan, ya, gitu, ya. Lalu dalam struktur lagu kita kan, manga cako, manga wale. Itu cako wale. Iya. Bahkan manga kole cual. Cual. Nah, dere-dere ya Manggarai dite so, mbata sanda so kan. Selalu musti durit. Durit, iya, iya. Toe nganceng toe durit. Ina hitu bo tara, nah, manik gitu, minak, iya, bonggol, iya, namanya, iya. Iya. Jadi ya musti durit. Eme cual hio ta, caro dite ulang, oh, dia semacam apa cual? Cual Bob, itu, cako wale, bae, bae, bae lami. Iya, cako wale. Cual itu sebenarnya bagian atau suara dua aku, cu. mendukung cako dia sebenarnya. Oh, backing vokal kok tuh, gitu. Tidak, mendukung. Tidak. Oh, gitu. Cual. Gitu. Eme one mbata jelas itu. Oh, ya, gitu. Jadi, ya, biasanya cual itu eme cako lata rona musti cual ine wai. Gitu. Poli hitu wale, cako cual wale. Cual itu dia lebih menekankan, mempertegas cako. Cako. Mempertegas, betul, cako. Cako. Dengan kalimat yang sama, tuh. Dengan kalimat lain. Oh, kalimat lain. Tapi maksudnya sama. Kalimat lain, tapi dia masih tujuan untuk cako itu tadi. Cako itu tadi. Oh, itu cual. Begitu. Cual. Lalu terkesan memang album pertama kita dulu itu banyak sekali dia punya cako-cako apanya tuh, iya, iya, syair-syairnya. Iya, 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 iya. Pokoknya tebo wataung kot. Iya, iya. Sehingga tapi ya rata-rata dere so'o dite, kan dere manga betuan, kut toing, kut titong. Iyo. Toe hanya sekedar nggo pa, ada. Betul, sepakat itu. Iya, iya. Ai pande dere data tu'a so'o kole, toe kole nggo'o ise pande dere so'o. Iya. Dere te manga ya tujuan, mesti manga tujuan. Iya. Ai ho'o musi mai di manga sekolah. Iya, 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 iya. Tahun berapa pertama kali nih SD di Ruteng, di Ruteng dulu? Eme ngasang Ruteng 1 dalam aram itu tahun berapa dulu mereka itu berdirinya? SD Pasa, di mana lagi tuh? Iya. Ai tahun 1900, ya, menjelang kemerdekaan. Iya. Mangan SR dise ema di Teso danong. Iya. Jadi, belum ada lembaga pendidikan, belum ada sekolah. Jadi, salah satu cara untuk mendidik anak, mendidik masyarakat itu melalui lagu. Iya, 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 iya. Toing agu titong. Iya, toing agu titong. Nah, lewat lagu. Betul. Kemudian lagu juga nih dari goet. Iya, goet. Nah, eme tombo. Iya. Toe manga ya kop kole sinan apa hitu. Com dere mole. Gitu. Nah, neho manga tete, iya, memang perkara danong. Iya. Ko perkara, ko me ngo taeng wina. Iya, iya. Nah, iya. Tombo ge sina ce'e, sina ce'e. Toe ma cuma taur tombo. Wan dere ga. Dere kutu. Poli gi urusan hitu ga. Le dere kaut. Luar biasa. Nah. Luar biasa. Kemudian, nah, le dere. Dere ho'o ko apa, goet one kan, one tombo nunduk kole. Iya. Nah, tombo nunduk. Jadi, cara mendidik orang tua kita dulu tuh kan, dengan nyanyi, iya, dengan goet, iya, dengan tombo turuk. Tombo turuk. Oh. Nah. Dere, goet, agu tombo turuk. Tombo turuk. Hitu kut toing agu titong. Iyo, toing titong. Gitu. Poli itu ga ya, jadi lagu-lagu kita dulu itu banyak bermuatan edukasi. Edukasi. Ya, edukasi baik untuk sebagai anak, pendidikan, dan juga untuk, ya, kehidupan sosial masyarakat. Ya. Itu album satu, album kedua dulu juga begitu. Ya. Nah, album kedua. Tapi di dalam lagu-lagu itu juga tidak hanya lagu tentang apa tadi, tentang edukasi, tapi, ya, juga ada lagu-lagu romantis, lagu cinta. Ya, ya. Tetapi kita harus bisa mengukur itu. Nah, goet yang kita gunakan harus bisa mendukung adat istiadat. Ya. Nah, toe kaleng nggo pe te wowa keto. Ya, ya, ya. Gitu. Memperhatikan juga psikologi orang. Ya. Psikologi. Saya menghindari penyebutan nama orang. Hitu one apa situ? Lagu-lagu tidak, menghindari penyebutan nama orang. Ya, ya. Itu. Ata danong ka. Oh, kalau eme peristiwa hia, cidu, eme cidu. Peristiwa hia ikata, manga peristiwa ni kata, ya, ya, langsung. Caro kat a, bae me kat a hitu, danong apa, ya, gitu. Apa istilah cidu, cidu ko? Cigu, cigu. Cigu, cigu, cigu. Cigu. Oh, cigu. Ya. Jadi begitu. Atau misalnya memang apa, toso cengata, ya, mata, caro ngasang, langsung, nia ka. Ya. Nah, gitu. Tapi itu caranya mereka, ya, untuk mengingatkan sejarah itu. Jadi keluarga itu, keluarga yang berduka itu dengan dengar lagu itu, nuk koles situ ga. Ya, ya, ya. Gitu. Nah, sedangkan kita dulu polanya seperti itu, ada lagu-lagu cinta, kemudian juga lagu-lagu ini. Seperti di volume 2 dulu kita, ya, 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 ada lagu Gelang Koe. Iya, iya. Ya, Gelang Koe, kemudian ada pembangunan dulu itu. Pesan-pesan sosial, iya, situ. Pesan-pesan sosial, ya. Nora Purita na, ya, dere Gelang Koe dite itu, apa ngasang? Sering dipakai oleh pemimpin katekis itu. Ya. Salah satunya ase kae yang kita punya di apa, di katedral. Kakor Lalong. Ya, Kakor Lalong. Kakor Lalong de Gelang. Oh, iya, manga, iya, dere itu dong. Dere itu kan lagu, ya, itu lagu rakyat juga dong. Lagu-lagu rakyat, ya, gitu. Ada pesannya untuk kehidupan apa, masyarakat.